ཡ་ཇུ་ལེ། ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཆོས་ཀྱི་སྐུལ་མ་ནང་བཞིན། དགེ་བའི་སྐུལ་མ་ནང་བཞིན། བསྟན་པའི་ཞབས་ཕྱི་ནང་བཞིན། ཏེ་ནེ་བོད་ཁ་ནེ་ལོ་ 8 ནེ་ཕར་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་བརྒྱུད་དེ་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་གསུང་ཟབ་མོ་གུན་ཏེ་ནེ་ཙམ་ཉན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ང་ཞ་ཙོགས་མ་ཤེས་ཁན་ནི་མི་མང་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཏེ་ནེ་ ཙ་པིག་ཧ་གོ་ན་བསམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ལགས་སི་མཁས་དབང་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཨིན་ན་དྲ་རྒྱ་ WhatsApp, Facebook, YouTube ཡང་ཨིན་སི་ཊ་གྲམ་ཊེ་ལི་གྲམ་གུན་ནི་ཚོགས་པ་གུན་ནི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཆད་མེད་ལ་འཆད་ཁྲིད་གུན་བཀའ་དྲིན་སྐྱང་ངིན་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཡང་ང་དང་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཆོས་ཀྱི་སྐུལ་མ་ནང་བཞིན། དགེ་བའི་སྐུལ་མ་ནང་བཞིན། བསྟན་པའི་ཞབས་ཕྱི་ནང་བཞིན། ཏེ་ནེ་ང་དང་གནས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་གཉིས་པ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྒྲུབ་ཕུག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ལེབས་ཏེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ངའི་ཡང་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཙ་པིག་ང་དང་མཇལ་ཅུག་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཀུན་སློང་པོ་ཨི་ཀ་ཅང་ང་ཞ་སྐད་གྲགས་ཅོ་ཅེས་ཤིག་དང་ང་ཞ་སྟན་ཅེས་ཤིག་དང་ཏེ་ཟུག་ཤིག་མན། ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཀུན་སློང་པོ་ཨིན་ནའོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་སུ་ཞིག་མ་མཇལ་ལ་ཡོད་ཡང་སྟིང་བཞིན་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཁོང་གུན་ལ་ཙ་པིག་ང་དང་ཐུགས་རྒྱུས་སྐྱོད་ཅེས་དུག། ཏེ་ནེ་མ་མཇལ་ཁན་གུན་ལ་མཇལ་ཅེས་དུག་བསམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཨི་ཀ་ནེ་ཙ་པིག་བརྙན་ཐུང་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་ཆུན་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ལའིབ་བརྒྱུད་དེ་ཉེ་ཞ་མཇལ་ཅེས་ལ་ཕུལ་ཅེས་སི་ཚིར་ཀ་ཞིག་ཨིན། ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་སྟག་ག་ང་དང་ཨི་ཀ་ང་དང་དཀར་པོ་ཞིག་ང་དང་འདུ་ཁང་ཆེན་མོ་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ང་དང་སྒྲུབ་ཕུག་ཆེན་མོ་ཁོ་རང་ཏེ་ན་ང་དང་མེན་སྒྲུབ་ཕུག་པོ་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཀ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ནེ་ཙ་པིག་ཡོང་བ་ཡོངས་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨ་ཀ་དར་ལྕོག་ཅིག་མང་པོ་ཕོ་ལོང་ཆེན་མོ་ཞིག་ཐོང་དུག་ག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཕོ་ལོང་ཆེན་མོའི་རྒྱབ་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་བཙུན་མ་གུན་ནི་དགོན་པ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་བཙུན་མ་གུན་ཁོང་བཞུགས་དུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནའོ་ཙོགས་ས་ང་དང་ཨི་ཆུན་ཆུན་ང་དང་ཁང་པ་རིག་ཐོང་དུག་ག་ལེ། ང་དང་ཊིན་ཤིར་དང་ཁ་ནི་ཆུན་ཆུན་རིག་ཐོང་ང་ད་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་ང་དང་མཚམས་སྒྲུབ་པ་མཛད་ཅེས་ཏེ་ནེ་མཚམས་ཁང་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནའོ་ནང་ཏེ་ནེ་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ང་དང་ཞབས་རྗེས་དུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དབུའི་ང་དང་ཨ་ཟུག་གུ་འདྲ་པར་དབུའི་དབུ་རྗེས་དུག་ཡ་ལེ། ང་དང་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་མང་པོ་ང་ཤད་ཉན་ཅེས་མེད། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཤད་དགོས་སང་མེད་ཀྱག། དེ་རིང་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཀ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྐྱོད་དེ་ང་དང་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་གསུང་ཟབ་མོ་གུན་སློབ་སྦྱོང་མ་རྒྱས་པ་ཞིག་མཛད་དེ་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་སྐྱོད་དེ་ང་དང་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནའོ་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལོ་རྒྱུས་ཤད་དགོས་ཤེས་མེད་ཀྱག། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ལའིབ་བརྒྱུད་དེ་ང་ཞའི་ཙ་པིག་ཏེ་ནེ་ཕན་ཐོགས་ཤིག་ཆེ་ན་བསམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མདང་དེ་རིང་དུས་རབས་ 21 པའི་ནང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་གུན་ནི་ཕན་ཐོགས་མ་རྒྱས་པ་དུག་ཡ་ལེ། ང་དང་དེ་རིང་གཞོན་ནུ་ཞིག་ཨིན་ཅིག་ཡ་ཏེའུ་མེན་པ་ང་དང་དེ་རིང་གན་སྐུ་ན་སྐྱོད་ཁན་ཅིག་ཨིན་ཅིག། ཏེ་ནེ་ཚང་མས་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་བཀོལ་དུག། ཏེ་ནེ་ཏེའུ་ནང་ཏེ་ནེ་མདང་དེ་རིང་ང་དང་དུས་པའང་དུས་ཚོད་མེད་ཁན་མི་མང་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་བརྒྱུད་དེ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་ང་དང་ཨི་ཙོགས་སི་གནས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་གུན་མེད་པ་ཡང་གསུང་ཟབ་མོ་གུན་ལ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཐབས་མ་བདེ་མོ་ཞིག་དུག་བསམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་དེ་རིང་སང་ལོ་ 6, 7, 8 དེ་སྔན་ལ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཚོགས་པ་གུན་ང་ཞའི་བཙུགས་པིན། ཀའོ་ལགས་ལ་དྲ་རྒྱའི་ཚད་པོ་ང་དང་མ་རྒྱས་པ་སྐྱོད་དེ་མང་ཉུང་ཅིག་ང་དང་འགྲུལ་ཨིན་ཡོད་པིན། ཏེ་ནེ་ཏེ་དུས་ལ་ང་ཞའི་ཚོགས་པ་གུན་ང་དང་ལགས་སི་མཁས་དབང་ཡ་ལགས་སི་དགོན་སྡེ་ཁག་སོ་སོ་ཨ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་བརྒྱུད་སོ་སོའི་དགོན་སྡེ་ཁག་སོ་སོ་ཨ་ང་ཞའི་བྲིས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཚང་མས་རྒྱས་པ་གྲབས་མོལ་ཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ ཨི་གུན་ཕེས་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནའོ་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་དང་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཀ་ང་དང་སངས་རྒྱས་གཉིས་པ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་སྒྲུབ་ཕུག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བ་ང་དང་སྒྲུབ་ཕུག་ཏེ་ནེ་ཀའོ་ང་དང་ཨིན་ན་མན་ཌི་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་ང་དང་སྲས་མོ་ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨི་ཀ་ནེ་ང་དང་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ནེ་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཀ་ནེ་གདམས་ངག་ལེན་ཏེ་ཏེ་ནེ་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མཛད་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བའི་སྒྲུབ་ཕུག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡོག་ག་ཡང་མ་རྒྱས་པ་ང་དང་མཇལ་ཅེས་དུག། ཏེ་ནེ་ཏེའང་ངའི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཡང་ལའིབ་བརྒྱུད་དེ་ངེ་ཞའི་ང་ཡི་མཇལ་ཅུག་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་དམིགས་བསལ་དུ་ཏེ་ནེ་ང་ཞ་སྟག་ག་སོང་སྟེ་ཏེ་ནེ་སྒྲུབ་ཕུག་ཉེ་ཞ་མཇལ་ཅུག་ཨིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ང་དང་སྐྱོད་ད་མཛད། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ཉེ་ཞའི་གཟིགས་ཏེ་ནོག་ཨིའུ་ལམ་དུག་ཡ་ལེ། ང་དང་རྒྱ་ལམ་ཨིན་ནེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རྒྱ་ལམ་པེ་ཀ་ང་དང་ཨི་ཚག་པ་ག་རི་ང་དང་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་ལེབ་དུག། འོ་ཉེ་ཞ་ལྷན་རྒྱས་ལ་ང་དང་མཇལ་ཡིན་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་མང་པོ་ཞིག་ད་མཇལ་ཏེའང་ཡོད་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཨིན་ནའོ་འོ་ད་ཐུགས་བསམ་མ་ཨིན་ནའོ་ཁུར་ཏེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་མ་མཇལ་ལ་ཡོད་ཁན་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་མཇལ་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཨིན་ནེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཨི་ལྡན་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཁོང་དར་ལྕོག་གི་ཧ་ཏི་དུག་ཡ་ལེ། ཀ་བོ་དར་ལྕོག་གི་ཧ་ཏི་ང་དང་དར་ལྕོག་ཉོས་ཏེ་ཉེ་ཞའི་ལྟག་ག་དར་ལྕོག་སྤར་ཤེས་ཨིན་ན་ཏེ་ནེ་དར་ལྕོག་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་དང་སངས་སྒོ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་སངས་སྒོ་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨིན་ནེ་ཀ་ན་ཏེ་ནེ་སྲས་ཀ་རྒྱུད་དེ་ང་དང་འཛག་ཤེས་དུག་ཡ་ལེ། སྲས་ཀ་རྒྱུད་དེ་འཛག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སྒྲུབ་ཕུག་ག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ལེབ་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཉེ་ཞ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ཙ་པིག་ཕན་ཐོགས་ཤིག་ལེབ་ཨིན་ན་བསམ་སྟེ་ཏེ་ནེ་ངའི་བརྙན་ཐུང་ཆུན་པོ་ལའིབ་བརྒྱུད་དེ་ཏེ་ནེ་ངས་མཇལ་ཅུག་སྟེ་ཨིན། ཨ་ནི་ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཡོང་སའི་རྒྱ་ལམ་བོ་ཨིན་ནོག། ཀ་ཕ་རིས་ང་དང་ཡོངས་པིན་ཏེ་ན་རྒྱ་ལམ་བོ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་དང་ལེབ་ཀྱི་ནོག་ཡ་ལེ་སྒྲུབ་ཕུག་ག། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀ་སྒྲུབ་ཕུག་ག་ང་དང་དགོན་པའི་ཁ་ལེབས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཀ་ང་དང་ཉེ་ཞའི་མཇལ་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཆོད་མེ་ཀ་བོ་ང་དང་མཆོད་མེ་བཤམས་ཏེ་ང་དང་མ་ནེ་ལྡེ་མོ་ཅོས་ཏེ་ང་དང་པེ་ནེ་བཏང་སྟེ་ཕུལ་ནང་འགྲིག་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་བོ་ཨིན་ན་ང་དང་ཁོང་ཨ་ནེ་ལེ་དཀོན་གཉེར་བཞུགས་དུག། ཏེ་ནེ་ཨ་ནེ་ལེ་བཞུགས་སྟངས་པོ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ང་དང་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཆོས་སིར་ཀ་མ་ལྡེ་མོ་ཞིག་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། མཆོད་མེ་གུན་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཅོས་ཏེ་ཨི་ཀ་ཁོ་རང་དགོན་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཅོས་ཏེ་ང་དང་དུག། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞའི་པེ་ནེ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ནང་ཏེ་ནེ་ཏེའོ་སལ་ཏེ་ང་དང་ཕུལ་ན་འགྲིག་ཏེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁོང་ང་དང་ཨི་ཀ་ཙམ་ཞིག་མཇལ་མི་སྐྱོད་ནང་ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་བཞུགས་ཤེས་ལ་ང་དང་བཞུགས་སྟངས་ མ་ལྡེ་མོ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེས་པ་ཨི་ཀ་གསོལ་ཇའི་གྲལ་ལིག་དུག། ཏེ་ནེ་ཙམ་ཞིག་ང་དང་སྐྱོད་ཁན་ནི་མི་མང་ཏེ་ནེ་ཁོང་གསོལ་ཇ་མ་རྒྱས་པ་ནང་ཉམ་པོ་ང་དང་གསོལ་ཇ་ཕུལ་དུག་ཡ་ལེ། གསོལ་ཇ་དོན་ནང་འགྲིག་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་དང་བིས་ཀིཊ་ཡང་བོར་དུག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཞིག་ནང་བིས་ཀིཊ་བོར་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བིས་ཀིཊ་དོན་ཁན་ལ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བིས་ཀིཊ་ནང་གསོལ་ཇ་ཉེས་ཀ་དོན་ནང་འགྲིག་ཏེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨི་ཀ་ང་དང་བིས་ཀིཊ་རྒྱས་པ་དུག། ཀ་ས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ད་ང་དང་ཨི་ཀ་ན་ང་དང་སངས་སྒོ་ཆེན་མོ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ནང་ཀོ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་བཀའ་དྲིན་ཅན་སངས་རྒྱས་གཉིས་པ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སྒྲུབ་ཕུག་ང་དང་གོ་ཟུག་སོང་སྟེ་ནོག། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ཞིབ་གསལ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཇལ་ཨི་རྟགས་ཚང་མ་ཡ་ལེ། ད་ཨི་ཚང་མ་ང་དང་མ་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་དག་ས་ང་དང་ཞིག་གསོ་ཕུལ་ཏེ་བཞེངས་ཏེ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཧེལ་དོ་སྟག་ང་དང་ཨི་ཕོ་ལོང་ཨི་སྟག་གུན་ཏེ་ནེ་ད་ཨིན་ནའང་དཀོན་གཉེར་གུན་ཤད་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་སང་ལ་མ་ནག་པོ་ནང་ང་དང་ཏེ་ཟུག་དུད་པ་བྲིས་ཏེ་ཏེ་ནེ་དུག་སོང་སྟེ་དུག། ཏེ་ནེ་སྟིང་ནེ་ང་ཞེ་པད་ཁྲུས་པིན་མོལ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུ་གུན་ནི་ཀ་ང་དང་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཙོགས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མ་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་ཡི་གེ་དྲུག་མ་ང་དང་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་ན་ཏེ་ནེ་སྒྲུབ་ཕུག་གོ་ཟུག་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ལྷན་རྒྱས་ཏེ་ནེ་རྒྱས་པ་ཅོས་ཏེ་མཇལ་ལ་ཛད། ཏེ་ནེ་སྟིང་བཞིན་ལ་ཡང་སྐྱོད་ཅེས་ཨིན་ནང་ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་ཚིར་ཁ་མཇལ་ཅེས་པོ་ཨི་ཟུག་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་དང་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་ཏེ་ཏེ་ནེ་རིན་པོ་ཆེ་ང་དང་བཞུགས་ཁྲི་ཉིས་བཤམས་ཏེ་དུག་ཡ་ལེ། བཞུགས་ཁྲི་ཉིས་བཤམས་ཏེ་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་སྐུ་འདྲ་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྒྲོལ་མའི་ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ང་དང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རིན་པོ་ཆེ་ང་དང་བཞུགས་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཡང་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འདྲ་ཕུག་ག་ང་དང་སྒྲུབ་ཕུག་ག་འཛག་ཤེས་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་སྟག་ག་ང་ཞ་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་མེད་ཅེས་པོ་བཞག་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ལའིབ་ཆ་མ་ཐུབ་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་ཨི་ཀ་ཉེ་ཞ་བརྙན་ཐུང་ཅོས་ཏེ་ང་ཞེ་ཕུལ་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ཡང་བརྩོན་འགྲུས་ཤིག་ཅོས་པིན། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཨི་ཚག་པ་མཇལ་ཏེ་ཨིན་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་གུ་རུ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་འདྲ་སྐུ་ང་དང་བཞུགས་དུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཨི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བླ་མ་བྲག་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། བྲག་གུན་ནི་ཀ་ཏེ་ནེ་ང་དང་མཇལ་མི་གུན་ནི་མཚན་བྲིས་ཏེ་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་ང་དང་མཚན་བྲིས་ཏེ་ཨིན་ཅེས་དུག་ཡ་ལེ། ཡོན་ཏན་ཞེས་ལྡུམ་ར་པ་ལོ་ཀ་ས། ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་མཇལ་ཅེས་དུག། ང་དང་ཨི་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་ན་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྒྲུབ་ཕུག་ང་དང་མེན་པོ་ཁོ་རང་ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་གུ་རུ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་ཏེ་ནེ་ང་དང་འདྲ་སྐུ་སྐུ་འདྲ་མ་རྒྱས་པ་ཏེ་ནེ་བཞུགས་དུག། ཏེ་ནེ་ང་དང་ཚང་མ་ཐུགས་ཁུར་སོ་ནོག། ཨི་ནང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མཛད་ཅེས་ཚང་མ་སྒྲུབ་པ་མཛད་ཅེས་ཏེ་ནེ་ང་དང་སྒྲུབ་ཕུག་མ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ཏེ་ནེ་བཞུགས་ཏེ་ཨིན་ནོག། ཨི་སྟག་ག་ཡ་ལེ། ང་དང་ཨི་ཚང་མའི་ཀ་ད་མཇལ་མི་ཚང་མའི་ང་དང་མིང་བྲིས་ཏེ་ཨིན་ཅེས་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་དང་མཇལ་མི་ཚང་མ་ང་དང་བཞུགས་ཤེས་ལང་ཏེ་ནེ་བཞུགས་གདན་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ང་དང་གྲ་སྒྲིག་མ་ལྡེ་མོ་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་སྟག་ག་ཏེ་ནེ་ཆུན་མེ་གུན་ནི་དུད་པ་བིང་ཅེས་སི་ང་དང་ཟུག་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་དང་ཀེམ་ར་བཏང་སྟེ་དུག། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་དང་ཡང་ནང་ཀོ་སྐྱོད་ཅེས་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ནང་ཀོ་བབས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་དང་ཡང་སྒྲུབ་ཕུག་མ་ཆེན་མོ་ཏེ་ནེ་ང་དང་བཞུགས་དུག། ཀ་ས་ལེ། ཨི་ནང་བཞུགས་དུག། ཨི་ནང་བཞུགས་དུག།